Gu pai i aimbaha nga be kpoto watadu mbida kpoto na nzeme. Anga gu nzeme nga gu ani na mbida nga nzeme mbiru watadu nzeme awande, nzeme sere. Si nga gi te re. Gi nzeme ani ka fura riipaha re nga nzeme abaramu, nzeme na ezegiyo. Anga gere nzeme nga ni a ni saha te. Kodiyo akoda na kura ahe ani ka fura riipaha. Si anga rogo pa Ngirisi nga skin lightening. Ka kpotoro du ni bibirihe, mo nika saha ni zambaha, mo nika mbu e ni akpuraha, ni wene ngera kutini. Ya rogo agi ahe, gi nzeme nga gu i amba mbakada tipa pa aboro na mbida kpoto yo na ni re. Ahe rogoyo nga mercury, hydroquinone na steroids. Agi ahe re nga rarai amaterial nga gu na rimo kuti kpoto boro yo ka sa kere apai ti na manga. Dungu aboro ima kpi bambiko gi pai re. Dungu aboro na waka awere mbiko agi apai re. Mbiko agi ahe i ambida kpoto yo na ni na agu yo rũrũ. Na kuti gu maktabu nga ga Minnesota, watadu gu maktabu nga ga pa du ngawia America yo, i aimbaha nga Environmental Surveillance and Assessment Section. I ya we, ya ka be kpotose tipa ka zama, gu he du rogo gu nzeme re nga si benge du nga ni. Benge nga gu na manga gu boro nga gu ni na be kpoto ni na ni gbegberẽ. Ya gere rengbe arengba ka gbirisa raka sosono aboro na agude wa sa. Dungu aboro na be gi ngbatunga nzeme re tipa apai ni dunguhe nga gu ngbatiyo. Agu yo kono naida ka zama zama, agu yo kono naida ka zeringesa kpoto yo. Ono dungu aboro gbe na manga sunge na gi ngbatunga nzeme re bambiko i naida ka zama. I aida nga kpoto yo nga gu ya batiko yo na ni du ni bibirihe te. I na kpi nyemu zama. Nyemu zama du na sa gupai nga i na mbida gi anzeme re. Awirinami, yeyo, areme yo gi anzeme re si na abenge rogoyo. I ki ta pe pa ape gere furani nga agu anzeme ani na mbidaha si na abenge rogoyo, ani kini mbida ambida. Agu aboro ti nga agu yo naida gupai nga ka zogosa bete aboro rogo zegino kusayo. Gi pai re kini ngba tiyo. Mbiko amarã tiyo, i kini zaki ashirikati nga gu nika mambakada agu angbatunga anzeme re kini mama gi raraya amaterial ku rogo nga mercury re. Tipa pa rani. Ani naida zama. I na maa ku rogoyo ka ani ino gupai nga raraya amaterial rogo gi anzeme re ya. Ani kini ti kuriihe ki tona mbida. Ii, ani nazama zama. Ani nazaza zama, zaza zama. Ono fuo gu zaza zama re, oni ka bi pa nga arerani ki tona ka kakafa. Kini ka buruwo buruwo. Ka kuruko kuruko. Si kini du nga, ka si du nga pa kpoto rani, naida gupai nga i gba vurani. Ani arengbanga i gba vurani berewe te. Dungu rani kono ima ino tunga agi apai re mbata, mbata fu mi fura riipaha. Ani ima inoha wenengai, i si gu mi afura riipaha re. Na du pa nga ani banda tirani be agu abenge nga gu i amaa ha ku rogo anzeme tipa pa rani. Gaani biro nga wene ngbanya. Ka ani binga biro ki ya gbegberẽhe du nga ni ya. Mbori akusi rani ku rogo gu rago du ani rogoho ni bibi rani. Ka ani vura mbida gini ngbatunga nzeme du areme ki zamu wa vuru. Ani angba nga na gu zama re te. Kuti re ti mi nga mi, gu ngbanya nga gu ya gbata gbata mangaha ti re te. Agu amangiri nga gu ya gbata gbata mangaha ti re te. Agu apuku bangirise ya gbata gbata mangaha ti re te. Nga ki ngera kuti ni te. Mi nabihe ti mi wa ka ya wẽ ani nawirika kura aboro. Watadu Mbori ainonga ka kusa rani wenengai te. Si du ani ka mbakada tirani tini wenengai. Ka ngba bangiri tirani. Manga ngera kuti tirani ni tirani te. Hiri wa gu karakare. Ono mi abihe gaani biro nga wenehe tiga. Ani rogo gu i aimanga Equatoria region. Sudani na South Sudani nga gu aringara nga gu du ariyo. Mi mbidi na uru. Uru nafuo rogo gu rago re ki sisi. Ani nga abibi mbata tooni. Ani nga agu aboro bire biro ki sisi kura aboro. Nga agu yo du ku padio, watadu agu yo du ku ngbiyo. Azande. Anga bira ani bira ki sisi ko yo ate. Africa nga gu continent nga ga abi aboro. Si nadu pa nga ani ini ino nga ani nga abi aboro. Na Sudani, na agu aringara du bebere Africa, nga gu du ni fufuo ye gbe. Fara gu nata ye ariyo ni ye sende yo. Si du pa nga ani ini ino. Ani ka bi nga ho nga agini apai du namanga rani, ani nambida tungo agu anzeme nga gu ni zegi ore. Gine gu namanga rani. According to the work in dermatology, ti agu agarã nga gu nasisi koyo aboro ue kusayo. Ani ka bi ye yo wẽ, si natumbasi kure rani, i aimba ya nga blood pressure. Dakete ki zi rani be kina gu anzeme re. Agu ambugo nga gu nga ga kpotose nga gu naadunga ya. Ani ki ye na ni kuti tirani mbiko nzeme. Light sensitivity, i aimba ha nga ani ka gunde agunde be we. Gu awe nga ga turu mbiri si na ki were muku ya ti amu bingo du kpekpekpe. Da vura agu ima rago nga ga uru aha, ani ki sogo gere ki sogo ho mbiko kpoto rani si ima kura rogo gu sino nga gu nadu mbata. Rogo gu nature nga gu nadu mbata. Numbness. I aimba ha nga mo nadu adu nga uturu uturu. Feeling berewe te. Ka mo vura ka gbe gbi, mo ainonga pa nga mo nagbi ate. Ka i vura ka runda runda, gbi ro, na i nabanda soro, wara gini watanga, ka mo inonga pa nga mo soro te. Mo nadu nga uturu uturu. Gbia kuti agu abuda ti ani ambira ha re. Mi inonga ki da wari te. Gu gbere rogo agi apai re gbe nga, arerani nga agu ahe du vurani yo, si narugusa gaha sunge. I naimba ha nga kidney failure na lung damage. Gi tie du re tie nga gu kere papara ha tie. Mbiko ka si ta da wo nga kidney failure. Gaani kidney amanga sunge bere te. Ka dikitoro undunga te. Ka munganga amangi nga pa te. Ani ka sungu du kina gaani kpio. Kina nani ni apai kuti rani.